Aicí, aqueu un pauc pus gròs, aquò lo torde, aquò fau la quina, e aqueu lo merle. Aqueu per lo merle. Començam per lo torde, eh? E me l'aparelh dei dents fa sordina un pauc, dona pas ben coma avant. Aquò lo torde, eh? Après, la quina es un pauc pus pichin. La quina d'abòrd fa. Eh? E aquò lo merle. Ah, i a quauquaren que marcha pas ben. Qu'es que li a aquí dins? Ah, parti. Ah, parti. I a de possièra, me'n siáu pas servit de temps. Eh, li a encara quauquaren. Tè. Voilà. Una pluma. Ah, alors. Aquò lo merle. Voilà. L'edició aquí, eh? L'edició. Ah, ouais, ouais, ouais. Fa longtemps que tiras coma aquò? Oh, ben, aquò de june, eh? Es un de Vauboana qu'èra vengut caçar au nòstre, e sublava eu. Di, allez, fau s'abituar un pauc, e es eu que m'aviá abituat. Voilà. Quora n'i aviá ben, contunhaves de chilar. Mai ara que n'i a gaire, chiles quora se n'entende un, per exemple. Alora, ben, s'entende que èra ben, eh. Ah, ieu vau au pòste pas mai, vau pas a l'avorada. M'aguèt arribat, en sublant lo matin a l'auba, qu'es encara, un còp èri sota una muralha, que lo rore èra ben facile, e lo se venguèt pausar sus lo canon dau fusiu. Alora, per te dire que arrèsta gaire, mai enfin, vira que sublavi aquí, venguèt aquí. Faguèt paur, aquò. Ah, non, eh. Ah, oui. Eh, bon. Coma arriba aquí un còp, mai, au pòste, quora siás dins un rore aquí, de còps venien aquí, chic, chic, aquí au pòste. A la lèbre, n'ai tuat quauqu'una de lèbre, mai èri ai tordes, e passa una lèbre, l'ai tuada, eh, mai tanben per li anar, non. Coma lei sanglièrs, n'ai tuat tres o quatre, mai sensa li anar, en anant ai tordes, eh. D'acòrd. Eh, ò. Si siam rescontrats, puèi voilà, eh. Oui. N'ai tuat un, un còp que ve, mi passèt coma d'aquí au bufet, là, dejunavi aquí, contra un rore que esperavi lei tordes, e lei chins cochavan, tot d'un còp sortèt de là, vite, aguèri pas lo temps, mi siáu pas mes a l'espatla lo fusiu. Li mandèri lo fusiu aquí, a l'espatla, bum! Me de plomb dau 13, l'aviáu passat dins lo còr. Ah, ouais. Faguèt encara doi bonds, e puèi restèt aquí, eh. Un sanglièr que faié 60 quilòs, eh. Ah. Ah, una bèla bèstia. Eh, bèla bèstia. Ouais. E alora lo bèu-paire, que li èran anats, que lo matin li aviá escapat, e quora dejunavan. E après, agantèt enquilà, que se n'anava lo quiet, mai li aviá de caçaires que tiravan, enquilà aguèt paur, ma que se retornèt de l'escòla, ieu èri là, e lo tuguèri aquí. E va sabien pas que l'aviáu tuat, li diguèri, ve, anatz lo cercar, lo sanglièr, là. E se lo pilhèron. Segur que lei pièges, ne metián gaire, mai un pauc de temps en temps, perque chacun li metiá lei pièges. En aquel moment èra pas. Èra la mòda coma aquò. Ara, plus degun mete pièges. Lo las? Lo las n'ai agut vist faire, mai aquò n'ai jamai fach. Mai li aviá lo vesin que Titen, li dien, Titen Pòrre, e eu ne faié de las, e prenié lei tordes vius. Li metié un cauve per fin que s'estranglèsse un pauc, e aquò, le metié dins la gàbia après, e faié lo rapèl. E ouais. N'i a encara que li fan aquí? Non, n'i a plus, n'i a plus. Ara, se se'n pren quauqu'un, se'n prenon a la viscada e pas mai. Dins aquelei moments, la viscada, degun faié la viscada. Faien, metien lei las, aquelei que volien doi tordes per rapèl, faien lo las. Si faié pas la viscada? Non, si faié pas la viscada. E ara, si fa la viscada, e pas lei las. Aqueu que, on i a, bessai, son dos o tres que fan la viscada, alòr. E com es arribat, aquò, la viscada aicí? Eh, ben, oh, li a pas longtemps. Ah, oui. Eh, li a pas longtemps. Avant, ti diu, si faien lei las, eh. Mai ara, que lei dos o tres aquí que, bon, li fau doi tordes per rapèl, e ben, fan la viscada, mon. E ieu n'ai plus de rapèl, ai plus ren. Non. Voilà, meme lei chilets, me'n sièrvi plus. E siás au pòste, entendes ren, que vas sublar? Eh. Oh, ouais, là. Quora n'i a, quora n'i a va ben, mai tanben es pas la pena.